Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh, dunga bajik sam samla fai Kaman kin program fola. Dunga tarak kamrin thamin lai ka lawan hikin kital muklen ke dunga lai kusong krai mang bisam so masong. Grat song sangset ka gia chuni. Ngawi kin Prime Minister Narendra Modi ka niam le BIMSTEC brak tam summit unjaw lang Bangkok lak tene ka thau tha ka kin Prime Minister ka thau ka BIMSTEC ja an man ahi shau mo nyong nai khala krung wa nyong nai khap la krung hi taru tara song lai takat ura niam le chong chin ta tha tha kro anja hai la ka phai samang done ka thau ka da dar la da chal thau ka. Ura anja lang BIMSTEC lak tak ne ka thau tha ka kin Prime Minister Narendra Modi ka anja 21 action plan unja wan wi ka tara ka done ka dar la. Ura anja an gung le anja an niam le BIMSTEC chong nang niam le shau mo nyong nai khap la krung chong chong dau jao nang ja song lai takat ta phi hi ura taru tara long ma ai ma tengkai ura grat chong kang gu chong kang brong ka tong sam lang kam lam sam nak ta phi hi ta price mang done ka thau ka da dar la da chal thau ka. Ura ja lang thau tha ka kin Prime Minister Narendra Modi ka to ai tu tan mora kin BIMSTEC ja lang wan niam le IT sector ja wan ti kset masap ne da ta phi hi ja IT sector ja hi kset kam lam ka je ra chikin kset kam lam samang hi hi shau mo chong chong ta krung nyong ne khap la krung chong chong ta krung wi ka prak la shau mo kin ka that kra la khu ne ka ru ne ra ne ka kam ka je do ne ka thau ka da sil thau ka. Ura ja lang rok tak ne ka thau tha ka kin Prime Minister Narendra Modi ka ja an mara wi un ja wan Sri Lanka hi ta thit samang ka Sri Lanka hai niam le tu ne san tul dom ta un ja hin bui ne ka hi kin des na Sri Lanka nang taru tara ta phi hi ta ki tak tang samang ne ka thau ka da social media post la da la da sil thau ka. Ro niam le kin Prime Minister Narendra Modi ka ro nga ho wai kin India ja lang niam le Waqf Amendment Bill 2025 dom dom ja wan tra ka tau ta phi hi ja an ta sam ta phi hi niam le Parliament hai Lok Sabha na Rajya Sabha na kra kset ru ne ra ne ka ja an bill ta tra ta phi pre ka tau ta phi hi wi ta tan mang phan mang ro ja an sam la ta phi hi kin ahi Muslim shau mo chang da kong kome san kang niam le social economic justice dom tau ra transparency ra inclusive growth un jam chan hi kam kset samang done ka thau ka da da la. Ra ja lang kin Prime Minister Narendra Modi ka social media post lak thau tha ka kin parliamentary lak chong shau mo kla shau mo nai ka an ja an dam hi khin hu tau ka tang hu tau ra shau mo gat chong gu chong an sau ta ka ta ha hi len hu tau ka tang hu tau jam chan wi nai wi hla ka ten ten mang phan mang wi an ja an sam len dam ka tang tau ra an ja an wan ta sam tik rong ma hi a hi nya shau mo an ja lang participate ka shau ka un jam chan ni pui ten mang phan mang da thau ka da da la. An ja an sam la ta phi kin Home Minister Amit Shah ka thau tha ka an ja an ta sam ta phi hi wan niam le Narendra Modi nang kin Arunachal Pradesh ra la la ka tai Minority Affairs Minister Kiren Rijiju nang wi tai ten mang phan mang ja ning ta phi ka an ja an bill sam chen la ra an ja sam la ta phi hi to kin des lak shau mo Muslim kame sa chang da khruk mun jam chan wi kam lam sut samang hi an ja wi ching wi ten na tai mang da thau ka da social media post la dat la. Nga hawai kin Akashvani Itanagar lai hunai ka Akashvani North East Region lai niam le hi kame sa kang sanau sang kak set kam lam tu kat ta phi hi niam le kin arala hayala ADG Ashish Bhatnagar ka ja an hi wan kin ngin nga mangai manga niam le kam lam kat mai thau ka dan dan la. Ja lang Itanagar Akashvani le khunai ka ra kame sa shau mo kin ka tha chang da khrung nang ka tang ne ka nga hawai Itanagar office le ka tang ne ka kam lam shau ka na chitu mang phan na ra chikit kame sa kang kset kam lam samang jang kset wat ne ka tang ne ka ja an man ring kam ka long ne ka te ke te ka na dat la. Ra ja an ta sam ta phi hi Akashvani shau mo kam khrung North East khrung hi wan kit mi ngam ngi tai mai ra ja an arab ngi da kset kam samang da thau ka da dat la. Ra ja lang ra sa ta kam niam le Ashish Bhatnagar ka tha tha ka hi an nang wan shau mo chong chong da khrung a hi government scheme san hu man jam san wan chong khrung wi ta phit ra niam le government ka shau mo mrak mangkai wi a hi la madat kat mo jam san ni kset than me kat phi shuning ka han nui te ka na dat la. Ra ja lang Akashvani Itanagar la khunai ka a hi la kin ADG la ka niam le Doordarshan hi la shau mo chong chong da khrung officers ra officers casual assignees tom tau jam chan wi fruit ne ka kset kam lam ka chining ra che ring kam samang do ne ka thau ka da dan la. Ra ja lang ro an meeting ka kat phai ka ma ra ja Doordarshan Akashvani Itanagar wahai nai the ka da chal thau ka. Ro ta ki Banderdewa lei tsong kamo ka tsong gra kit ni vi nga shai ko pa impi ne ka chai men. Impi ke ka ning tifi hi sut ka nde ka unjawan nyam le to te grab nan men ka da to grab na grab samla ka ne to dai thao unjawan ne. Ale dreams lei ta sai bili tha ne tifi hi to dan ko serious mai da khau na mang do ne ka thao ka da dat la. Anja an lai anja an wan SP Aisha nyam ne Naharlagun Mihin Gambo ka ta ka da dat la. Ra anja an ke ka tifi hi anja an mang hi unjawan nyam le BNS gung le nyam le case register ka le ra anja an wan police nyam le Banderdewa police ka shau ka tau hi thau ka da dat la. Ra anja an thau tha ka hingrat tsong gu tsong shau mo chang do khung mi ko ahi Facebook hi social media ahi ko lat lat ai chel ning anja an chau chel kra kune ra kin Arunachal nang Assam nang wau ta ai samang da fi hi ti ko hi lat lat ek tang ning da thau ka da dat la. Ra nya anja ti ki Voice of Arunachal hai la ko lat lat chel thau man ka tang thau man jawan mi da shang da fi hi to an ka wan legal action man jat lat samang du ne ka thau ka da dat la. Ura to Kaman kin lai kusong an sam lak phai la to kin Kaman ta jai ya chunin jai mang Lina Tamai.